Orâye, oreille. Dji choûte d'ène orâye. J'écoute d'une oreille. Nuwéye, ondée. I gn-a ène nuwéye qu'arive. Il y a une ondée qui arrive. Ourdâdje, échafaudage. Il èst monté su l'ourdâdje. Il est monté sur l'échafaudage. Ôrdinêre, ordinaire. In-ome ôrdinêre. Un homme ordinaire. Nûwe, nue. Èl feume èst nûwe al fènièsse. La femme est nue à la fenêtre. Nûton, lutin. Lès nûtons sont dins l' bos. Les lutins sont dans le bois. Ote, hotte. Èl ote du Pére Noyé. La hotte du Père Noël. Oû, œuf. In-oû su l' plat. Un œuf sur le plat. Amoûr, amour. C'èst s' grand amoûr. C'est son grand amour. Oubion, houblon. C'èst du oubion pou fé dèl bîre. C'est du houblon pour faire de la bière.